মুখসি এহান দিল বুললে 33 কোটি দেব দেবতা মুখসি দিতাইগো। তোর ইমাই মুখসি এহান দিল বুললে 33 কোটি দেব দেবী হাবি মুখসি দিতাইগো। আনতে পিতরি প্রীতিমাপন্নে প্রীয়ন্তে সর্বদেবতা। জিংতা ইয়া থাইতে তে ইমা ওর কাদাত নাগেসগা। আবার তে মরিয়াও দেয়া ডাঙর ডাঙর ডাকুলাই সালবালা মেয়া শ্রাদ্ধ করিয়া। ও শ্রাদ্ধের কোনো মূল্য নেই। শাস্ত্রে মাতে তো শ্রাদ্ধ আনতে বাবা আমি জিংতা ইয়া থাইতে। শ্রাদ্ধ শব্দগো মাতের গো শ্রদ্ধয়া দীয়তে ইহ শ্রাদ্ধ। শ্রদ্ধাপূর্বক যেটা দান করা হয় সেটাই শ্রাদ্ধ। আতে জিংতা ইয়া থাইতে ইমাও আর কাদাবারাদেই নাচে পইলুগা, মরিয়াও দেয়া, দৌয়াও দেয়া, ইমাও আর কা বুলিয়া, ডাঙর ডাঙর সমাজর ডরে বা নিজর প্রতিষ্ঠার কা বুলিয়া, ডাঙর ডাঙর ডাকুলাই জলপালা মেয়া, কীর্তন বীর্তন করানিয়ান তি মাপানে ইয়ারিহান নাই। ভালো শাস্ত্রে মাতে ইলতা, শ্রাদ্ধ যদি করতেই হয়, জিংতা ইয়া থাইতে শ্রাদ্ধহান। ওহানতে কুংহান, তোর ইমা ও আরে তি কতিয়ান বানা বাসা তো হান। বাজারহানেতে ইমে করে আটিয়া জিতেগা, ফলর দোকানগো লালইতে, তুমি সক্ষম সন্তান, কি পারর গো? তোরতা রূপা পয়সার অভাব নেই গো। ডাঙর ডাঙর কমলা নিকালাছে, আপেল নিকালাছে, যে সৌগো ও ফলর দোকান ওগো ফারিয়ান দিয়ে ফারি দিয়া জিতেগা। ডাঙর কমলাগো ইমে করে দেখলো সময় ওহানাত মাঝে, এ কমলাগোতে বাবার কা নিয়া দিঙ্গা, এই আপেল এগোতে ইমার কা বুলিয়া নিয়া দিঙ্গা। এ মনোবৃত্তি এহান, দেহানি মাত্র, যে সৌগরতা উৎপন্ন নার, জগতে থাইয়া লাভ নেই সজ্জন ভাগবত। কারণ এ জায়গাহানতে বড় পিকুলিয়ার জায়গাহান। বুলেছে কোন দাঁড়াদাঁড়িহান এহান, দাঁড়াদাঁড়ি হুজাহুজি। মি মোর বাপকরে হিন যদি দেউরি, মোর ইমারে যদি হিন দেউরি, মিউ একদিন বাপক ইতৌগো নাই। ওদিন আপানু হাড়ে হাড়ে টের পেইতো। বুলেতে ধান দিলে ধান, চৌল দিলে চৌল, ধানর বদলে কুঙ্গো চৌল নাত্তারা, চৌলর বদলে কুঙ্গো ধান নাত্তারা, ওদিন হারপা হারপি অইতই। ওয়ালো শাস্ত্র মাতেরতা, ইমা শব্দগো জগতর হাবির গজর শব্দগো বুলেতে, মালকে জগদীশ্বর ভগবান গোবিন্দরে পেয়া, কানহানাত মাঝে মুজু দিয়া ধরে বেলিয়া, মালকে ফাইজন গো আঙেই দিগো নাই। বাৎসল্য প্রেম এহানাত। আঙে আমতা কানহানাত মাঝে ধরে বেলিয়া, ফাইজন গোলো ইমে করে বারানির কা করি দি সময় ওহানাত, অখিল ব্রহ্মাণ্ডের মালিক জগতর বাপকগো তা। হুদ্দা নন্দ মহারাজার বাপকগো নাগো, এমনি নন্দ, সৌগর বাপকগো নন্দ হতা নাই। কিন্তু তত্ত্বের বিচারে তে নন্দর বাপক পাশে গো নাই। কানহানাত ধরিয়া বারানির কা করি সময় ওহানাত, আইর পানি বেলা বেলা, আইগো মুজুরে মুজুরে। ইমারতা মি নাকরতৌ, ইমারতা মি নাকরতৌ বুলিয়া সবই মাতের নাই। সজ্জন ভাগবত, উহান কি ডরে ইয়া করেরহান? বুলেতে না। শাস্ত্রই মাতেরতা। কিয়াতে ভগবানে, অখিল ব্রহ্মাণ্ড জগতের সর্বশক্তিমান ভগবান, মালকে কানহানাত ধরিয়া, ফাইজনগো ধরিয়া ইমে করে বারেং বুলতে, আইগো মুজুরে মুজুরে, কিয়া কা কাদেরতা বুলতে, ভাগবতকার গিরকে মাতেরতা, কাদানির একমাত্র কারণ আনতাই, মাতৃ মর্যাদা রক্ষায়ই, বাল চরিতরি গুপ্ত তেজ ভয়ভীতং পলায়মানম ঈশ্বরম। একমাত্র ইমার মর্যাদাহান থদেনার কা বুলিয়া, ইমা শব্দগোর লগেতে অন্য কোন শব্দ মান্না করিয়া জগত এহানর মাঝে বিনা থইত, ইমায় গই জগতর হাবির গজরগো বুলিয়া, এ পারে হেললে করে দেনার কা বুলিয়া সজ্জন ভাগবত। জগদীশ্বর ভগবান আহিগো মুজুরে মুজুরে কাদেরতা, নাইলেতে তা হাবির গজর বাপকগো, তা হাবির গজর মালকগো নাই। গীতাহানেতে পরিষ্কার করে দেয় নাই। পিতামহস্য জগতো, মাতা ধাতা পিতামহ, বেদ্যং পবিত্রম ওঙ্কারং ঋক্সাম যজুরেব চ। গতির্ভর্তা প্রভুঃ সাক্ষী নিবাসঃ শরণং সুহৃৎ, প্রভবঃ প্রলয়ঃ স্থানং নিধানং বীজমব্যয়ম্ বুলেসিগো। শ্রীমদ্ভগবদ্গীতাত মাঝে হাব্বির জগতর অহং বীজপ্রদঃ পিতা। মি জগত এহানার বীজপ্রদ পিতাগো। আর জননীর জননী, অর্থাৎ জননী জগত এহানার হাবির গজর মালকগো মি। তাইলে সজ্জন ভাগবত, ওগরে মাত্তারাতা ইমা, ওয়ালো শাস্ত্রে মাতে হিলতা, পিতুরপি অধিক মান্যা। আর বাবারাং যদি আয়ার সজ্জন ভাগবত, পিতা শব্দগো। শাস্ত্র মাতে না, পিতা স্বর্গ। এখান থেকে তর্পণ দিতেই, লই হইতে আমি আবিও সব করিয়ার না। পিতা স্বর্গ। বাপক গিরকে কর্ম পুষ্পাভাম জগতে নেই। পিতা ধর্ম, জগতে কোনো ধারণীয় বস্তু যদি থাদাইলেতে, পিতৃচরণ এনর গজে ধরিয়া দৈন চরণ নেই। পিতা হি পরমং তপঃ, জগত সংসার এনার মাঝে হাবিত্ত তপস্যার মানতে কুঙ্গা বুললে তে বাবার চরণ এহান। পিতরি প্রীতিমাপন্নে, অর্থাৎ বাপক গিরকরে যেগই হারৌ করে পারের, প্রীয়ন্তে সর্বদেবতা।